这样 kita mala tomok 呢，才有尊严，在部落里面才有那个尊严。因为 ano awa ko sowal no mita i cacowa kiha, tomok hananay, aca to 很虚啊，很虚 ko tomok. 然后 ko sowal, tomok 就是一个很有尊严的 tomok。我们的目的是在这边，我们就是一个要有尊严的 tomok。 好。 我们过去也是这样子做的，我们做过这样子。 还有一些困难度，一些细 节，我们的有删掉。 A, kiso, kiso sa somowalay haw. Ya, kiso ala ni haw. Ya, ni sa pakolok. Masa kiso, nini a, ray ko sowal kiso. 就是延续下去讲。 O, 发起名 ko, o no, ano sa ko, kiramay. Ramay. Ay, o, ramay. Kusa, kusa, kusa. Ramay. O, alangalan iso. O, o no. Waping. Hacimin. Saya ramay, cima, so pacidal, ya. Awa, awa ko pangangan tora. O, awa, awa, mana mo to mana. Awa, awa. Ramay, so ramay. Ramay. La. O, o. Ay, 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 hato. Ay, ay. O to ako 也是6岁的。 Ay, maan kako caciyaw hatini. Ay, sowal to i, sowal to i. Sowal sa, kapanan. Ay, ay. Awaay ko sasowal to hatiniay. Masowal i sowal ni, matengil to. Sowal i sowal. Ay. O fana fana, ta. Wa, niya pe, iya. Orang pako aga niya, ca, puca. Awaay ko masowal i, mata ko tora. Ay, mata to, cila mama, ay to, ay to. Ay, 对了，应该说你的意思可以了，可以办。Ma, macafay han ko tomok ni, ya, ni Ceni to la, ya, itay itay to a tamdaw, 可以了。 Han, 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 hay to. Ay, itira to ka, ira ko i, samaanay itira kamo mahaen to. Wa, awaay to, hani. Awaay to lisin. Awaay to, ira ko lisin, awaay to ko tamdaw. Pina, ya, ano awaay ko itay, itay, awaay, hani. Awaay. Awaay to. Ano itong lagoy, ano? Mahaen to. 就是这样。 Ay, ayaw, sa nila ba, sa ayaw, ne? 哎，我们以前就是。 Malaki sa, Ano, ay, awaay. Malaki sa na ito. Awaay. O, malaki sa. Malaki na. 因为我跑好几个地方，那个不一样的头目。我现在又是被拉回去的头目。 对啊。被拉回去。啊，我有个头目在那里啊，那边没有头目，叫我去当那个头目在那边。我也不是住那边的啊，这样子。哎，我们还没知道说，哎，不然。 不然你要弄个，不是还有一个站，你啥没在这个？哎，就是找我去那边去照顾那个，那些人，那边的 salikaka。 哎，我都，哎，我 都，茶专啊。 茶专的隔壁下面，哦，茶专的隔壁。学校的下。 哦，学校那边。 哦，那个学校那个。 那个又算莺歌，又算龟山。 还没有到莺歌啦。 还没有到莺歌，不 是？哎，还没有到，啊？到茶专路，在中间。 茶专路。 歌。 以前， 跨过去就是莺歌了。 我以前，我们在那边第一届办活动，也是搞不得，也是一届一届的，一届一届的那个， 好。 那头目那么多。no kay kita mahaenay, ita sakaterek sa itini, 变成什么？Ya, ito to, nangakolan to. Nangakolan. Masa ko tapang namo. 所以，哦，很可怕。 Awa to pitoray kitanan kita. Awa caay ka pasifana'en ta to maan, ya. Sepak no mita o milisin, hananay. Nanay to, caay palalanen ta, matama to, palalanen. 专家是他们会来不来？ 这早点10分了。Ano ya, 这个，你想到， 哎呀，妈的，你到现在才知道。 没有，没有时间过来。 Kona sa, no kalemceman ko mami'ad a demak. Makokowa sa ko saw kona mihecaan. Tahira sato, mera sato ko mami'ad a demak. Wawawa itini. Kalawan to niyana. Tama, sa ina, ko kawa, ko mo, na. Ira ko nika sowal sa ina haw. Caho kita pipasek ko sowal, ko tomok, ko kakitaan. Matengil i, ko ni haw kakitaan. 大概是 ira i, ya, sowal sa i tomok, mata ya, tomok to, saan haw. Ta anini sa, maan ko pipangangan pakakal kora 领袖, o tomok, saka ora kita pangangan kira, sowal sa to, o 流氓头, sa kira haw, 对，不太喜欢跟你们。 Ano, kafita, ano, kona aniniay a pisanga' kakaway ita. Ano tongalen ko malo mamatayal, latek, hay ko hakiya ko malo saka Pangcah a matayal, latek, fahicen to mifahec ko pinangan no mitiraay i fafaw, awa to koni o cosi hananay. Ta, masasa'elin to ko pangangan kora kakitaan ata o tomok hananay. Anini saan, tatosa saan, lato sakira, kako ko kaka sakira, ta, samaanen sa ko matiraay. Konini han kona kakitaan ta, ano haw, ano so'elin ci'icel ko niko o tomok hananay. Mamafelih koni na, ano pahinat koran koni a ngangan no tatodong no sapangcahay. Ito ra tomok hananay kakitaan kira. Haw, kora cosi hananay ko to payrang kora siyam ka, na, no, inci to kora, na, saan ko Pangcah to 'Amis kira. Waro tayal kira, fana' cangra. Awaay ko nini cici nangra. O caay ka sisa'osi cangra to matiraay. Caay nga'ay a matakosan haw, samisanga' cangra to cosi hananay itiya ho, ta. Latek, iraay ko nangra misakakilih to kafana'an no tomok hananay itiya ho. Ya tomok hananay haw, awaay ko fana' ra ko no ilit saan. 所以 ira masada ko cosi hananay, halo mami pasowal to na i fafaway a tayal sanay nira. Ano hanen ta to tayal to na, ora tomok to ni cosi hananay. Lecad sanay ko pipilitan nangra. Haw, 你看, ora 七种人好，都差不多了，都是在高中了。 哎，对，不是高中的程度啊。所以甚至也有大学专科的程度啊，哪里比主席差？没有啊，只是说他们下面还有个辅导员嘛，他们还是不说，然后不是更好，还要行政的上，呀，那么主席啊，下面的这些人， 多少个当员了，辅导员跟要怎么讲，进去就好了嘛，对呀。Sera no ya kira, o mifotayay sa kira, patanay no ya, 行政的，这样不是很好吗？ 为什么一定要给你们50岁啊，把他拉拉，我主席啊，我伯父，为什么？就是说，你想，啊，那个不一样，我在干嘛呢？干嘛不一样？不一样。所以，为什么我都不可能呢？ 你想，哎，我一个是你要了，介绍，那我们，sama-sama 都 mora 主席，你如果，啊，你按照，搞，做，caay ka takodo ko paini noya, nora i fafaway. Kira to, ano masamaan, ano masoy, na ita samiyan haw. Ano icel to kita ano haw. Ay, mafalic koni. Ta, mako haw, to haw. Yesi, koni o kaponiyaro', sa koni kami haw. Mamangay niyaro' kami, poro ko tamdaw niyan, sa kami haw. Mana kita ya, sa kami haw. Mato'asay haw, mato'asay haw, ta, oya kapah, tinen to kapah, ta demak no niyaro' kira, ta yakelin, cima to mamitangtang, so, ya, ta, kapah, ora no, ano 'aloman ta sakira, sakira, hay to, hay, o kapah, tinen, sopi, saka to tamdaw kira, hay to, ora no, nanamay to, pakarongay to, 如果是这样做，不错啊，可是 paden ako, sapiya ko, asa kita, to mahada sa solo-solo sa. Sa ito ka amin ita ni pakoy ni solotan. 怎么做？啊，那个，我今天有个，我听到了这好，我们这边学术这边，这个，我要找，把大家来，就是公家机关，啊，有教育协会，啊，有大学，觉得好。 Na itira i palowad ko tilid, cima misanga'. Kato ka ko niyaro'. Aw, mahaenay ko niyaro'. Solinga' aca ko takoros naya. O han takoros no niyaro' ka, solinga', solinga' ko tilid haw. Itira ko misanga' palowad, palowad ko tilid. Halo 经费 no niyaro'. 那像做这个也很轻松啊。你不要去伤脑筋。Ano matira, ya, saka. Ira, kanaen haw. 尤其大家都会比较乐意啊。Haw. Ano sa solo-solo, ano niya to a tamdaw, 就困难了。Ay to, o niya haw a 'icel. Papaloan kita sa, ito ko palo kita haw. 可是，要我们放一下。所以，kaya ko cimacimay, masasoromaay ko faloco', ano hanen ta ko misasesay haw, 那个，你要做什么？ 讲一声就好了。然后呢，这一边学术单位帮你写这个计划，好，然后 kamo mitayal 写好，那 yan to mihinang ko niyaro', kaso, ay, 可能这会让大家会有一个很轻松的感觉啦。 好，主要还是 ato ra, na, aka to sanay ko mala, ya, ko, ito, ko kampot ko niyaro', sa mapanay ko no matini sa, mako, mato, iway to ko tomo, ay, awaay to ko cecay a wa'ay nira, sa matira, sa ko mikokoto to kaikor, sa sicokor. Mato'asay ko sa sicokor, sa haw. Kato kora, awaay to, bang fana' kora, misi'ayaw, awaay fana' kora to pakayni i, to niyaro', ay, mongkata, so, serangawan. Mongka, 比较清楚, da, ay, haw. Saka, mako harateng. Adiray, sa mako patireng to mitokay a tomo. 就是要有这样的规划，哦，啊，那你在一样的跑步，啊，赛跑呢，啊， 哎，那个，我，啊，因为我是教育的啦，我们怎么还要跟他讲？Kalimelaan ko no kamangay a tini, awaay ko pitongodan nira pakarongay. Malikoda sa ko niyaro', tengil ko keroay, papotalay ko kamangay, komaen ko piciw. Ay, ay, 不能就是你们老人家的。Araway ko ni, 如果按照 ko roma ko a miharateng hananay, tangkicen no ita ko no, na, malatomo, aya, caay han ta ko, caay han ta ko walo. 我们大家，我阿美斯加他是讲合作的，蛮多的。你，哎，你巴黎外呀，我分析说，哎，好嘛，我们这次去嘛，下一次哪边都可以去嘛。 哦，papalitaliw sa, ya, ko cingkay a, ito kora. Papalitaliw sa, ay, tayra ko 'acing sino ra kamangay. 结果大家都没有啊，结果我就，哦，我不听人家那里，怎么没过来主席，你们那都没忙，过来主席生气了吗？还是什么？哎，所以我们好像头目小了一层，所以从来没有到过那么头目啊。Tayra, ita i pakarongay ko na demak nira. 发源这个民音最基本的，还有这个，我们现在呢，叫公民应该要这样子。 那么本来在那 Amis kako，可是现在不是了。不怪这个 tayra 啊，也是啦，这个蛮比较好，比很多的嘞。 哎，那我就觉得这个文化是已经扭曲了。Maanen ka tatirengan ko niyaro'. Ini na ita i tomok sa'icel. Ina kakitaan i sa'icel kako niyaro', maanen ta. Nga, ano pakayni sa i pakarongay, 我们可以用计划，可以用那个计划去申请啊。Kamo tomok 就是那个部落的那个老师来，礼拜六过来，我们不开始，我们补习班，我们补木力，我们去哪里，去哪里啊？ 那个就是教育啊。那么本来讲的，哎呀，我的本来那个，怎么怎么样，怎么样，最起码会跟你打招呼啊。要不然的话，假如说，人家老外觉得不对，不对，那个，ano maayos, 给恩吧。 不用打理不了，很快。 啊，所以我们这些都是要另外一个思维，最重要的，你当马丁那个，大家可以当一个好，我们是很重要的，那个小朋友嘛，一样。 社区，我们的文化如何发展，这完全是看我们的头目了，并不是看主席。而且刚才你那个专业，你知道是吧？那，他们办案的吧，要么头目吧，啊，因为啥？ 我们不教育，你八六给他好，你不会，他会，他不会，学什么都好，我们看看能不能开班。啊，然后你会了以后，你就教 pakarongay 嘛，你那部落的 pakarongay 嘛。 哎呀，我们那个申请，刚才李老师也在讲，可以申请经费啊，你就是老师啊，就这样子。哎，咱们 Amis 他们过来也都很好，很独立的啦，你们那个其实才是更重要的，你知道吗？ 并不是说只有在那个母语那边会拼音啊，不是，不是，那不是教育啊。这个 sakanga'ay 啊，不然那个没有保护的话。